Utamanya orowanewe, Pak. Orowanewe naseng Nabitta macawe ku masigi bolana, wajib hukumna mabbere jama. Wajib hukumna, bettuanna wajib, icallai ko de' nabbere jama. Macawe e bolana pole ku masigi e. Termasuk tetangga ku masigi e. Keda Nabitta, "La salata li jaril masjid illa fil masjid." De' gaga sempajang napunnangi tau macawe bolana pole ku masigi e, sangadinna ku masigi e mabbere jama. Ya. Malam yang kedelapan bulan suci Ramadan ini, marilah kita kembali bersama-sama menyatakan kesyukuran yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena de' gaga laing nassabari nato makkulle hadere ri lalenna iyawe onrong malebbi ewe, walaupun pada matekkoki pole jamai jama-jamang linota, utamana makkunraie mappammula eppa'na sere baku diri ku bolana passadia anre. Nayakia tidak akan menjadi penghalang nassabari na de' talao massempajang Isya nennia mattarawih. Hadirin jamaah Isya rahimakumullah. Iya engka mancaji pokok siparengngerangeng ri lalenna kesempatan ini. Iyanaritu jamaah Isya, jamaah tarawih ilalenna iyawe masigi ewe, orowane makkunrai, iyanaritu insyaallah calon-calon penghuni surga semua. Amin. Ero judulna ceramahku. Tamana sininna hadere ikkue calon-calon lise suruga maneng. Amin. Magi wakkeda, oleh karena pasti de' taulle hadere kue, lulu i dodotta, lulu i tekkota, talo tudang. Ya, ku makkedaki mapella-pella seng hawae, mapella-pella tongeng. Lebih baik apa maja settonano. Ya. Mabbicara topa. Magi wakkeda calon-calon lise surga maneng? Oleh karena de' gaga laing dorongngi lokka hadere kue banna rennu rio tanrang asukkurukeng rapi tarimai Ramadan. Ya. Ero dong, menengnge de' tamarennu tarimai Ramadan, de' tamacinna lokka mattarawih. Mega marennuki nasaba engka tamu agung datang satu kali setahun. Inilah bulan Ramadan tamu yang paling agung sekali. Tiwi oleh-oleh yang paling banyak sekali. Ya, bisa terhitung nilainya oleh-oleh natiwi Ramadan diperuntukkan kepada semua umat Islam yang beriman di dunia ini. Silakan ambil sebanyak-banyaknya, de' kacappuna. Oleh-oleh natiwi Ramadan de' kacappuna. Semua Islam sedunia mengambil sebanyak-banyaknya, tapi tidak akan berkurang. Itulah oleh-oleh, itulah dinamakan bulan Ramadan syahrun azimun, syahrun mubarakun. Bulan yang agung, bulan yang penuh berkah. Hadirin jamaah Isya rahimakumullah. Calon surga maneng. Keda Nabitta salah satu hadisnya, "Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu alaihi nar." Bettuanna nigi-nigi ummakku naseng Nabitta marennu atinna iparapiki ku Puang Allah Ta'ala tuo narapi Ramadan, marennu ladde nasedding nasaba runtu oleh-oleh ku lalenna Ramadan yang tak ternilai banyaknya. Magi naseng Nabitta, ke Nabitta, "Harramallahu alaihi nar," iharangangi ku Puang Allah Ta'ala matu tama ranaka. Maka atas iga tau temarennu ku makkiro. Iharangi, iharangi tama ranaka narekko marennui tarimai Ramadan. Yakko harangngi tama ranaka, Bu, kegana kira-kira nattamai? Aga nattamai ko de'na ku ranaka? Kui suruga, padduang onro ku ri akhirat, ko tannia ranaka suruga, de' gaga monro pallawangeng. Ko tannia lise ranaka, lise suruga itu, ko tannia lise suruga, ku ranaka tasappa. Nah, tasappa matu lakkaitta ku surugana de', iya, kaitu ku ranaka seppo. Tasappa anatta ku ranaka de', kaitu ku suruga. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ya, iyaro yang cina Nabitta, Pak, Bu. Ko marennuki tarima Ramadan, insyaallah de' napattamaki ranaka Puang. Nah, jadi tamarennu bawang. Jakko makkedaki, wah, gampanna tu sedding ustaz tu, marennu toni sa. Ko parellu luppe-luppeki agi galette ale. Ko makkeda na tamali tu, emma mau galette kedai tanda rennukku na tama Ramadan. Sisenna soi manrelei. Tau maraga sa marennu ya. Koroana sisenna soi ke mappattarumpu kaluku. Marennu kende tama Ramadan. Majawa keke-keke de gamewe ada. Nataro rennunna tama Ramadan, nappa mappattarumpu. Nasengngi Nabitta pe marennu tama Ramadan, natarima maneng sininna parenta engkae naparenta Puang ri lalenna Ramadan. Natarima. Batena tarima makkedai, utarima maneng Puang sininna massuroangnge. Mabbere, magampang, utarima maneng. De'gaga sampeang. Pertama, ri lalenna Ramadan engka tella puasa, de'gaga puasa wajib ri saliwenna Ramadan. Anna Ramadan, ka puasana siuleng buju. Ya udah, lainna de'gaga, kamma puasana puasa sunnah. Puasai ri lalenna Ramadan, yakko ka tau, Pak, Bu, tenna podo de'gaga. Yakko ka tau magala, magala, de'na malasa, na de'na puasa. Nakkattemi to de'na puasa, pele nala kebangga kada maega jadi jauh tadi tetap puasa, de' tetap malasa. De' to ma nakennaki covid 19. Iya, anu, Pak, puasa pas sempajang, naik ke rumah sakit, nakenna covid. Jadi, de' matangka tassempajang, de' to magala bisa. Nigi-nigi naseng Nabitta tau magala, ratte Ramalanna de'na puasa, sesso mua de'na puasa nakkattai. Makkeda Nabitta, namuna nasuluri matu ko leppe Ramadan sitaung mujuru mappuasa, de'to nasingngangke pasessona Ramadan, puasana Ramadan. Sitaung mappuasaki sellenna Ramadan, de'pa naterganti angke'na sessona puasata sessolanna Ramadan. Taung ribu ka. Maga tanah kami ter. Sitaungki mappuasa 365 essona. Mappuasaki matteru-teru supaya nrewe iya appalanna puasata sessoe de' tapuasai. Makkeda Nabitta de'pa narewe, de'pa nasingngangke. Mabela mumpa tanah nangke na iya puasa Ramalangnge sesso na iyatu 365 essona tu. Mappuasako sellenna Ramadan. Ko naissengngi tauwe ero angke'na puasae, namui pagaji maka ega ko doi'mi de'to macinna, de' nappuasa narekko magala'mi. Iyammi narekko malasaki napalalo agamata, peto agamata, jadi ad-dinu yusron. Na iya agama sellengnge malomo ladde. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, naseng Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala de' nawerengngi atanna, de' naulle tiwi. Iya tommi naulle natiwi atanna, nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sempajang lima wettue, makkeda Puang Allah Ta'ala, maringeng ladde mujama. Iyammi na de' mulle jama ko tiako. Tete kali wettunna Muhammad Raja Nabitta 50 sempajang bunga iyarengi ku Puangnge, natarima Nabitta langsung. Nala de'ke Nabi Musa. Makkeda aga tu ole-ole Muhammad mupole appole ku Puangmu. Ke Nabitta sempajang 50 sesso siwenni. Kira rewe aja lama mau utai. Rewe'ko parimeng mellau dampa ku Puang. Ellaui kura, de' naulle ummamu tiwi atu. Yakko iko mujama tu. Tapi ummamu matu, de' gaga jama. Ummamu tau dodong. Na tau keras kepala, tau matempo, tau de' tau mengkalinga ada, aja lalo rewe' no lino narekko iya tu mutiwi 50 itu. Rewe'ni Nabitta ku Puang Allah Ta'ala mammu, ikurangini lima, rewe'si ku Nabi Musa kada rewe'ko, gangkana le kasera malilisu Nabitta antara Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Musa. Sisa lima sempajang iyamani bukan buku. Ya lain makkedai Musa rewe'muko. Iya lagi ummaku tapi kadoni sempajang sesso siwenni eleng narawe namai ka de' naulle kuawi. Pi pegokko kalima, ama dodo ummaku baiccu taunna. Iya ummaku maupu taunna. Kena bitai masiri'na ku Puakku rewe'. Akkaserana rewe' mellau kura. Siri'na kasi. Ya naro. No terserah ummaku. Iya na titi mako ke kali menade cije ka watang ya kero bentoki. Maega mawatang na iya sempajangnge na ijama. Nasaba kemauan matanre. Eloki pugau'i. Eloki pugau. Hadirin jamaah Isya rahmat. Ya. Jadi narekko eloki muttama suruga, alai wale-walena Ramadan puasai. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa na Ramadan, nappa massumpajang tarawih wenninna, cappu dosana iya nalolo. Mapute sassa, de' gaga dosana monro matu malleppereng. Naddampengang maneng Puang Allah Ta'ala nappa pattama suruga. Mane taseddinga mennang. Makkukkue dosata, pa iya kalinggu dosa nolo menengnge rite dosae, maciddiki sidessa. Padatta tau, wah, carepana pale. Carepana pale Ustaz Idrus, mau bau palu, mau tuh, mau tuh, megang, mau tuh, ini mau putih. Kalau lihat nataro dosa. Cidiki, macidiki, nalo macidiki, mi atau macam. Ini ngipai di dosa. Umpamanya. Naiki barakka'na Ramadan, nakiring Puang Allah Ta'ala sarekkuammi umma'na Nabi Muhammad mapaccingngi كيوم ولدته أمه, nasna Nabitta. Mapaccingngi matu narekko leppe'i Ramadan, pada paccinna wettutta ko majjaji pole ri babuana indotta. Degaga carepa, degaga dosa. Pada kattasa puteta. Idi mani tulolongi aleta. Idi mani taroi dosa aleta. Mapaccing maneng sininna tau, tu tau lahir, Kristen togi, Yahudi togi, Buddha togi, Hindu togi, aga togi, de togi gaga mana. Mapaccing maneng lahir dari perut ibunya. Tidak ada. De gaga tella Kristen anak-anak lolo. De gaga tella Hindu anak lolo, de gaga. Semuanya lahir dengan fitrahnya, lahir dengan Islam. Ya. Lahir dengan Islam. Semua manusia yang lahir, lahir bersama dengan Islam. Akhirnya Nabitta, فأبواه, dua emang itu tomatoanna, يهودانه, pancaji Yahudi, أو ينصرانه, yarekna pancaji anak Nasrani, أو يمجسانه, yarekna pancaji anak Majusi, karena didikannya salah. Didikannya salah. Meda ulle makanja sempajang anata ko idi de tassempajang. Ikerasa anata kera sempajang, ko male ko tepakeri ko lagi massempajang. Tega. Nekia dakwah yang paling hebat adalah dakwatul hal, dakwatul bil hal, dipitangi contoh anaknya. Nah, sempajang ki baju, binai tadi massempajang paccui. Umur 2 tahun, 3 tahun paccui bisa dia massempajang. Ya, memang ada. Ya, pokok setelah sempajang, tapi tau kaki rokok tuh udah sepo. Wakka, kita lema sempajang ko lo benri. Nappa suju, padelle suju. De'na dicaini. Nasaba dia melihat contoh kerawu, mappakkua, mappakkua biasa bapakku, nenekku. Sempajang rokok suju, macca toni suju. De' minesseng rokok. Gitu. Harus kena bitta tomatoanna panca Yahudi, nasaba selleng maneng tau idaji pole ko wanendo, selleng maneng. Tidak ada Yahudi, tidak ada Kristen. Tidak ada Hindu. Idi mi nasabari. Nasaba mita. Idi mi nasabari. Idi mi nasabari, egana mita anak-anak itu. Kurik kejalan lawasan ya, pura-pura batang ya, pura ilabu sering Muhammad. Nakka kamu mai tak 20 anak, mattungka-tungka motor mana, motor parkir pura-pura batang ya. Manoranna lalu mende rompi. De' nasempajang, mappuasa. De' mero masjid kalau masuk parkir. Ini karena tidak ada didikan dari orang tua. Yang bertanggung jawab matu ri akhirat adalah orang tuanya. Kita orang tua yang bertanggung jawab. Magi anakmu nari nasempajang? Orang tuanya yang dia ditanya, bertanggung jawab. Ya, orang tua. Makanya mau Allah Ta'ala kukurangi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Bettuanna, sininna takku matu, pejagai lalo i alemu. Jadi aleta yolo nalora pona tadi. Jagai alemu, didi alemu, pabbiasa alemu massempajang. وأهليكم, nennia jagai toi keluargamu, bainemu, anakmu, ku. Narang, tamangammi ranaka nakkatommi di keroppota. Tamangammi matu ranaka ri aira nakakkendengi tomatoanna. Tuo sibawa. Ipattama ranaka nanae. Jadi idi tu nassabari nattama ranaka anakta. Idi tu nassabari nattama suruga anakta. Iya ko de' tadidi ko agamae. Nassabari nattama matu ranaka. Karena de' natanya selleng. De' nassempajang. Tanya tu selleng. Selleng tu de' sempajang. Makanya Nabitta, الفرق بين المؤمن والكافر الصلاة. Perbedaanna sellengnge sibawa kafir, sempajang lima wettu awa. Kalau ada sempajang lima wettu, ada orang harapan. Nasaba sempajang lima wettue مفتاح الجنة, kuncinna suruga. Iyapa naulle tama suruga tanarekko makanja sempajang lima wettu. Jadi ko pajaro kunci. Iyako de' ai, ya naulle pada kuncinna natidi. Mupoi Mekka ke, ke siaga umrah. Ko de' gaga sempajang lima wettu, marono. Nasaba sempajang lima wettue allirinna bolae. Ya bolae apa naulle tetto ko kallirinna. Ko de' gaga bola seppo utasan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi ibu-ibu, ya, utamanya ibu-ibu. Nasaba madrasatul ula, sekolah yang paling pertama adalah rumah tangga. Gurunya yang paling pertama adalah ibu dan bapak. Itu guru yang paling pertama kepada anak, ibu dan bapak. Ibu dan bapak. Jadi indoe, amboe, guru pertamanya. Genna pitu enneng taung nappai kiring lao sikolae. Ko sikola SD siaga mi 2 jam lanna siminggu magguru pendidikan agama. De' naulle, de' naulle mahir ko. 2 jammi lanna siminggue magguru agama. Manuma ko hebai guru agama mappaguru. Sangkana ko de' namendidik mappaguru bawang. Idi ku bolai pagguru anakta massempajang. Guru anakta massempajang. Jadi makkeda Nabitta, yakko genne'ni 6 taung umuru'na anakmu, pabbiasai massempajang. Tuli passai massempajang. Yakko genne'ni 10 taung na de'pa nassempajang, barasai. Karo didikanna Nabitta. Ko narapini 10 taung anakta, oroane makkunrai natea massempajang, barasai. Naiki ajatta barasai nasaba pabbarasa iya membahayakangngi, makkasolangi ko anana'e. Ya, makkeda gurutta, alako pabbarasa malebbae, malabbe engkalinga seppo na de, seppa na de, menaliwe peddi'na dibarasakengngi. Ya, jadi maredding. Jadi iyatu Pak, idi tomatoae, utamanya bapak ibu, tanggung jawabta luar biasa tu tane'na. Nasaba amanah itu, anak amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanah narekki. Kai warekko anak. Iko tu tanggung jawab pancai selleng. Iko tu tanggung jawab pattama suruga. Iko tu pattama ranaka. Tanggung jawab itu idi tomatoae. Marejjing metopi idi tomatoae. Utamanya bapak, marejjingpi ko anaknya, koro anak ulane tona, na de tona namarejjing bapakna. Payan. Tapi kutoni namarejjing bapakna, ko alena de tona marejjing. Ko alena marejjing suruh massempajang anakna, ko alena de tona marejjing massempajang. Ya, apa ko marejjing mettai massempajang, lalu asa ki rejjing anakta, apa de naulle joroki anakta, kedai ko lagi mare ko massempajang. Ya, iya, Pak, terus terang, wettunna anakku mane ro wane ro. Yakko subuh boleh massempajang, pura massempajang, de pa masedding lao teddu. Atau nanae, nol itu, iya, mau tau, Kak? Kita mau bawa ke tempat, mangorosi, tinrosi. Ya. Jadi, ya, ko genna kita dulu lo tadi ada apa nama tu, tepa ajo mento maringi. Pas ongko mettoni aju ongkona. Ya, jadi aro pemana matadu. Oke, kayak bapak bener, men. Oh, kopi wae, kopi kamar mandi ini ada matana. Apa kayak apa? Kok tepa bahasa turun tuh kok. Di bapak kan ada apa tuh? Nah, muji jam ni kalau di pas sungguh makro tepa ya, nah, orang ngerti. Ya, ke bapak matadu genna kedua tepa aju nanti matadu. Mappencangake tidak aku jadi deh. Jadi tatana-tana anakku tu polisi ada tu. Itu polisi pangkayene. Ya aku kata mabberasanji. Dia ga polisi oli na berasanji pangalena. Kira mana selona na panah ke polisi dia apa berasanji. Kira aku tak ada ya aku ini lampak iku. Tomato tak ke terlalu guru berasanji. Ibarat sakit. Jadi kana apa berasanji, laona, yolina, na budana na naga. Tadi kana, lawan untuk belanja ke tu masih dekat, amplop. Dari kanjana. Barakka naro. Ya, rejingi. Nasaba, ya tu kue rejingi na kue rejingi tanra papu dia tu, tania tanra pacicing. Ya kue tanya na berkerana ini na cicing aneh. Nanti tanya, tamaranaka. Ya kue rejingi kira orang punya anaknya. Jadi napattama suruga. Hadirin hadirat rahimakumullah, oleh karena itu tak salah waktu peraturan ini, 15 menit lebih menceramah tahu ya. Nah, kalau bisa di menit berarti mencuri waktu 1 menit. Ya, insya Allah mudah-mudahan dapat barakka Allah Ta'ala ya. Ceramahku nangkaki sifat inra-inra, sifat messi, lao mabberjamaah Isya, mabberjamaah sampai kita de' natulle joppa. Aja kan kena mangarama lami seumur hidup kita berjamaah, kita salat. Ya, mita rawewe aja, nah, terus tarawih preman lepe. Nah, berjamaah Isya. Utamanya orowanewe, Pak. Ya. Orowanewe nasenna Nabitta macawe masjid bolana wajib hukumna mabberejamaah. Wajib hukumna bettuanna wajib, icallai ko de nabberejamaah. Macawe bolana pole ku masjid e. Termasuk tetangga ku masjid e. Jadi Nabitta, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Degaga sempajang napennangi tau macawe bolana pole ku masjid e, sangadinna ku masjid e mabberejamaah. Ya. Emang ku dede nakennai, mega kale mabberejamaah runtu appalang mega. Mega ko de nalao mabberejamaah, de meni kain kuwangi. Ya pada roni. Mega ko de runtu pala mega lo de mabberejamaah. Ya. Lebih kurangnya barangkali mohon maaf, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.